Bage kin arusna. Kari tambahi kami. Adi bage nindu, bujur, bas kesempatan enda. Perlebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, banci denga kita pulung bas jambur Deli Tua Kuta enda lako ndalanken adat perjabun anak kami, Beru Meliala. Si hamati kami kam kalimbubu kami Napitupulu ras Barus mergana, bage pe kalimbubu kami Sinuraya ras bage pe kalimbubu kami Sinuraya ka ras Bukit Sekalnari. Jadi man kam pe kerina anak beru kami ras anak kuta. Jadi jenda ngerana aku sitik bas perjabun anak kami enda. Nah, i ja jenda i Deli Tua Kuta enda, aku me ban jenda bapana, orang tuana, sebab marenda kin pe nggeluh denga abang, ras bapa, bayak bona, kami ban jadi teman sedalinen. Lang kin pe, aku pe lahir jahe-jahe enda lang, Karo Gugung nge aku. Aku Meliala Aji Buhara nari aku, jenda masal kami. Nah, jadi enda me ia. Nah, jadi bas kerehenndu, bas petunggungken lakon anakta enda, bujur nina kami. Sada nari nina kami man kam, la lit turang kami beru Meliala, enda sentabi kal kami turang, perjabu permenndu bagenda-bagenda encam ia, seharusna mindailah bagenda, nungkun kami man bandu, tapi erkiteken situasi ras keadaan enda mesti nentukenca, bage nina kami man bandu turang kami beru Meliala, man kam teman senina kami, berekenndu kari kata petuah man anak kami ras kela kami. Bujur. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan Dibata. Berekenna kesehaten, kesempaten man banta guna pulung i bas los kuta Deli Tua Kuta bas jam paksa enda. Si ni hamati kami, kam puang ni puang kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, si apai pe la kam erndobah. Si ni kelengi kami, kam kerina sembuyak senina kami, bage pe nandangi kam kerina anak beru kami, sada pe la kam ipilih kami. Bagi kata kami ndai, situhuna perjumpanta bas wari si sendah enda, alokenlah ia bagenda litna. Mungkin i bas bayangenndu, i bas kita ngelakoken peradaten enda, kalimbubu kami, sembuyak senina kami, bage pe anak beru kami, tah la bagi bayangenndu si terjadi paksa genduari enda. Tapi bagi kata kami ndai, enda me kami, kalimbubu kami, anak berundu, si megati gelarindu Sibayak Sarinembah. I bas wari si sendah, mungkin bas ukurndu, uga maka bagenda perbahanen sibayak e atendu. Enda mungkin kejadin i bas kami. Mungkin la kami, tapi kurang kami i bas perarihen, maka terjadi si bagenda rupa. Tapi bagi kata kami ndai kalimbubu kami, apai pe la kam pilihi kami. Alokenlah situasi enda. Ula kal kari enda babandu berita si la mehuli, tapi berita si mehulilah babandu. Terlebih-lebih nandangi kam kalimbubu kami. Berekenndu kari kata ajar nandangi kami kerina, la hanya nandangi pengantin. Kami anak berundu, tuhu-tuhu i bas situasi si bagenda rupa, mindo maaf kal kami man bandu. Bage pe nandangi kam sembuyak senina kami. Berekenndu kata ajar nandangi kami kerina sembuyak senina kami, bage pe nandangi pengantin kari duana anak kami ras kelanta, gelah min i bas perjabunna Dibata tetap si masu-masu. Terlebih-lebih nandangi kam kerina anak beru kami, si seh kal teremna kam reh. Mungkin i bas ukurndu, bagenda kepeken perjumpanta i bas wari si sendah anak beru kami, i bas si e pe ula kal tama ku pusuhndu, enda me kami kalimbubundu, Sibayak Sarinembah, si paksa genduari erbahan lakon. Erpengarapen kami nandangi kam kerina anak beru kami. Kam ndungi sada dahin enda, gelah ula juru kami kari anak kalimbubundu i bas ngelakoken peradaten enda. Jadi bagem kata pengalo-ngalo i bas kami nari nandangi kam kerina, kataken kami bujur melala kempak kam, sebab tek kami bas wari si sendah enggo isabatkenndu dahinndu guna nehi undangen si enggo ipeseh kami nandangi kam. I bas perdalanen surat pe, mungkin tah kurang bagi arusna, i bas si e pe sentabi kal kami man bandu kerina. Bagi kata kami ndai, situasi si erbahansa, maka bagenda si terjadi. Lang adi situhuna, sieteh-teh kami selama enda, ya mungkin, ya labo bagenda perpulungenta. Bagem kalimbubu kami, sembuyak senina kami, anak beru kami, ula tama ku pusuh, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Enda me kata i bas kami nari, banci itambahindu kemerahen kami. Perpulungen si kelengi Tuhan, si nihamati kami, kam sembuyak kami Milala mergana, i bas taneh Sarinembah nari. Kami pe, seninandu sipemeren, enggo cinder i bas jambur enda, mereken kata apul-apul man anak kami i bas manteki jabu si mbaru. Jadi bagem senina ersagi kami, tapi impal kami, sangap kam i bas manteki jabu si mbaru, sehat-sehat kam terus ku pudi, ersangapna kam ncari. Jadi Ramli bagenda em pereh kami, sebab pengatakenndu pe babai kange ngenca, maka babai kange ngenca ruh kami bas taneh Singamanik nari, ula kari mamang atendu, uga maka kami la nterem atendu. Enda meritaken bagi sinan kami enda, bagenda me situasi ras tengtengna bagem si pas, e maka bagenda me si merandalna. Jadi man kam anak kami, sangap kam i bas manteki jabu si mbaru, tanda-tandaindu kami kerina bapandu, adi pagi tenah bas gugung nari, reh kam, ula kari kami ndahi kerjandu, kam la kap dahindu pagi kami, babaindu pagi bebere kami nangkeng gelah tandaina pagi kami kerina. Sangap kam i bas manteki jabu si mbaru, Dibata si masu-masu bas perjabunndu. Pendapeti. Pertama lebe kuataken bujur man Dibata, i ja enggo taruhkenna kita ku gedung enda, i bas lako ndungi peradaten kempu kami, beru Milala Tekang. Mungkin bas aku jenda tedis labo tandaindu nakku. Mungkin jenda nari kari ku pudi ntah sungkunndu bapakndu Ramli, mungkin tandaisa. E makana pertama lebe kuataken selamat man bandu Tekang, perjabunndu ras impalndu, gedang perjabunndu, lampas kam dat anak dilaki ras anak diberu. Gelah alu bage lit luahndu man kami kalimbubu. Terlebih-lebih pe man bandu senina kami Milala mergana, apai pe la kam erdobah. Enda pe bujur kataken kami man bandu, undangenndu enggo seh bas kami. E makana ertoto kami bas jabu kempu enda, endalah bagi dalan-dalanna man banta kerina, maka banci kita ruh riahna sibahan pendahin apai pe pagi kita erban kerja. Aku pe labo beloh kal ngerana, uga situasina pe jenda lenga bo kuteh. E makana bagem Ramli, apai pe kam je kerina, enggo me sikataken bujur man Dibata. Selamat man bandu kempu. Endam bas aku nari, bujur. Ya, e bujur ninta man Tuhan. Si nihamati kami ras si kelengi kami, kam kerina sukut, Sembiring mergana, Pulu Sarinembah, tampak kam kerina, enda pe ermengkah iakap kami. Bage pe man kalimbubu kami kerina, si pulung jenda Ginting Suka Raya ras temanndu sendalanen, enda pe ermengkah ras ngataken bujur kami. Jadi nakku Ramli ras permen kam kerina, enda kempu enggo erjabu, Bonita. Jadi kami meriah ukur kami. Jadi ertoto kami man Tuhan, kempu enda maka tetap ipasu-pasu Dibata. Jadi bagem kempu, alokenlah kempu enda si perbulangenndu bagi litna, bagem kempu si dilaki, alokenlah kempu enda Bonita enda. Jadi meriah ukur kami kerina jenda i bas perjabunndu enda, Dibatalah si nemani ras si masu-masu kita kerina. Bagem ni kami kata si gendek-gendek enda, Tuhanlah si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur. Man agi kami Nande Mona, sangap kam perjabuken anak tedek, sehat-sehat kam, tambahlah rejekinta. Bage pe man anak kami, sangap kam bas perjabunndu nakku, mupus anak dilaki ras anak diberu. Sibarem bas kami nari, bujur. Pertama-tama bujur sikataken man Tuhan Dibata, mulai kin rencana kerja anak kami Bonita, kita tetap ipasu-pasu Tuhan. Jenda pertama kutujuken man kam, kakakku, Mamak Bona. Selamat, Kak, kam pejabuken anakta si Bonita. Adi kuakap, Kak, seh kal buena pergumulan hadapindu. Tapi yakin dan percaya, Tuhan pasti akan buat yang terbaik untuk kakakku Mamak Bona. Satukan hati, terimalah ini kelamu, Kak, marga Batak ini, biar bisa bergabung dengan kita orang Karo di sini. Nah, jadi sekali nari kukataken man bandu kakakku Mamak Bona, selamat kam pejabuken anakta. Yang kedua untuk Bonita. Ini tante bilangnya Bonita ya. Kamu berani ambil boru marga Batak, kamu harus bisa bergabung orang Batak. Sama seperti Situmorang. Kamu berani ambil boru Karo, harus terima adat Karo. Apapun itu. Kalau kekurangan, itu pasti ada. Tidak ada manusia yang sempurna ya, anakku ya. Satukan hati kalian, permasalahan apapun yang kalian hadapi dari sini ke depannya, kalian harus satukan hati. Harus bisa membina rumah tangga. Karena bisa dibilang kalian ini masih umur masih muda. Tapi tante percaya sama Bonita, begitu juga sama Situmorang, kalian sudah dewasa, ya anakku ya. Sayangi kalian orang tua kalian, sayangi mertuamu, begitu juga Situmorang, sayangi mamindu, nantulangmu sayangin, seperti kamu menyayangi orang tua kamu ya. Terima apa adanya. Nah. Itulah yang ada di keluarga Karo. Jadi, man banta jenda kerina, man kade-kadeta si ndauh nari, baik si gugung nari, endam kuta kami, kuta Deli Tua Kuta. Ras-ras kita jenda kerina menghadapi perjabun anak kami. Mbue kurangna gia ndai uga pengalo-ngalo kami man kam kerina, undangan kami, ntah pe tamu kami, jadi kami mindo man banta kerina. Bujur. Pertama lebe bujur ninta man Tuhan, i bas jam ciger, nandangi ciger wari enda lit denga berekenna man banta kesehaten ras kejuah-juahen. I jenda ngerana aku sitik man bandu, kam senina kami, Mamak Jemput. Selamat kam pejabuken Nande Biring nte teman senina. Lanai lit temanndu rubat. Istilahna lanai lit ningku, istilahna enggo ndauh kari ia, enggo melungen akapndu. Tapi tek aku pasti kam ngasup. Sebab nterem nge kita bas kuta enda usur temanndu tukar pikiren. Ula atendu megogo, ertoto kam, gelahna seh pagi sura-sura nte. Janah sitik kukataken man bandu nakku, Bonita, tekang, Nande Biring cantik. Enggo jumpa atendu ngena nakku, sikelengen kena pagi, gelah ula teridah mamakndu sekalak. Sebab latih nge pagi akap mamakndu ndahi ku kuta Johor, ncakapken adi sura-sura si seh. Bapa Bona, enggo erjabu Nande Biring ndai, Bapa Bona. Nderbih denga kal nge kuakap sorong-sorongndu ia ku juma. Tapi gundari enggo jumpa ras atena ngena. Ngarak-ngarak pertendinndu taneh Dibata nari turang Sembiring mergana. Gelah cawir pagi perjabunna nate. Jumpa bulan, jumpa matawari Nande Biring. Ulanai manja nakku, kam lanai i lebe-lebe mamakndu. Enggo sambar inganndu tading nakku, ulanai megani Nande Biring ya. Enggo nakku ya. Sitik kutambahi denga man bandu Bona, nakku, kam nari ngenca kari teman arih mamakndu rumah. Perdiateken mamakndu nakku, ula pagi ia lola-lola tangtang tadingken turangndu e. Pernehen pagi enggo nge ia man ntah lang, ula kam pagi lupa nakku, sibarem. Bujur, bas kesempaten enda, si mehamat kami, kam kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, puang ni puang kerina pe la ndubah, kam kerina Milala mergana. Teman kami sendalanen, bujur sikataken man Dibata, sebab alu pengarak-arakna, banci ka kita pulung i bale desa Deli Tua Kuta enda alu la kurang kai pe i bas kerja ngadati anak kekelengenta. Jadi, ningen kami jenda man bandu lebe penganten, selamat kam manteki perjabun si mbaru, sangap kam ncari, mupus anak dilaki diberu kam, seh sura-surandu. Man bandu kerina sembuyak kami Milala mergana, pe kami bas gelar seninandu ngatakenca, sangap kam pejabuken anak, mejuah-juah kam kerina, seh bagi sura-suranta kerina, bujur ras mejuah-juah, endam kata i bas kami kerina, gelar senibanen ras sepengalon tukur ras sendalanen. Ndeh, man bandu anak beru kami aturkendu kami. Ia, sentabi man bandu kam kaka kami, perninciken bage puang kami, benai kami dage percakapenta i bas perjabun bebere kami enda, bebereta enda. Perpulungen si meriah ukur. Sekalenda enggo tedis kita penempa ayo i bas jambur kuta Deli Tua enda. Bujur ninta man Tuhan, sebab iberekenNa denga kesempaten man banta guna pulung i bas ingan enda, dem alu kejuah-juahen. Pe si kekelengi kami kam, anak beru kami, Barus na pitu puluh ras temanndu sendalanen kerina. Mungkin tersungkun-sungkun pusuhndu si la ngangka, sebab aku tandaindu kang ku Deli Tua enda. Uga perkade-kaden ras si erjabu enda. Si erjabu enda bebere kami. Emkap arah si manteki kuta. Kalak Meliala mergana. Kami si nusur opung si arah diberu, beru Meliala. Lit empat diberu, dua dilaki nini kami. Sintua beru Munte ndai ibuat Purba mergana. E maka si nomor 2 iempoi Barus mergana Berastagi nari. E maka si nomor 3 ibuat Brahmana mergana, em si erjabu kempuna si gundari enda. Entena. E maka si peempatken aku nge enda si iempoi Bukit mergana, em si nguda nini ting. Akum si nusurna arah anak si diberu. E maka dua dilaki kalak Munte, Haji Misbah ras Jakarta. Jadi bas enda anakku, gelah enggo angkandu uga perkade-kaden, lang jeng mamandu, Barus mergana, jeng mamandu na pitu puluh. Cuman enggo ndai ngerana kami, ai kamlah menai cakap nina. Em cakap kami na pitu puluh, ras cakap Barus mergana, ras si debanna. Tugun kami si ngalo bere-bere. Jadi bas enda man bandu turang kami. Adi nenen si nusur Meliala e, aku bingung tedis puang, puangta je, Meliala. Ia, kai dalanna maka ia je tedis. Seharusna la lit dalanna. Si iempoi, si iserehi, ente kalak Munte. Ya, ente kalak Munte. E nakam arah jena la kami pang ngerana situhuna enda. Ya, la kami pang ngerana e. Kam si nusur jenda, uga maka dorek kam tedis arah sukut. Ula kencang uga pertuturndu. Ya, ula kencang uga pertuturndu. Enda bas kuta denga bang, daratenna i tah perantauan lanci.